कहो काका। हाँ भैया। का हाल है? ठीक है भैया। कहाँ रहे हो? अरे हम तो चला गए ना शंकर जी के यहाँ। अरे तू तो शंकर जी खुदे लागत हो यार अपन। अरे तो हम शंकर जी बन के बैठा हन यार, का बात करत हो? हाँ? शंकर जी तो हइये हन। शंकर जी हो? तो? अरे यार, तो अरे अब हम भगवान दर्जा नाहीं ले सकी थे, बकि उनके शरण तो लही सकी थे, वहाँ कोनो दिक्कत नाहीं भैया। अउर तू अस तस ना समझो हमें, हाँ। तो फिर? ई का है? मने दिक्कत समझे तो कोनो बारे में का? हाँ। तो? मने तू शंकर जी हो? नाहीं, हम शंकर नाहीं हन, बकि शंकर के चेला हन। अरे जाओ यार, का चेला? अरे पूरे पूरे चेला हन। ये गोली भांग ना खाए पाइयो तू। अरे हम 10 गोली भांग खा लेबे यार, वो चेला बन जाब शंकर जी के। वाह, ये बेहोश हो जइहो कहूँ। अरे बेहोश हो जाब तू, हम लाद के पहुँचा देबे, तू काहे टेंशन लेत हो? तू जहाँ कहो, अमेरिका, दिल्ली, कलकत्ता, बंगाल, बंगलोर, सब जगह घुमेबे तुहैं। तू जाए पइहो? अरे तुका हम बढ़िया थिएटर मा ले चलब। अच्छा काका, तू हो शंकर जी के चेला? तो मने शंकर जी के तो चेला हइये हन यार, कोनो आज से हन नवा। अरे यार, तू हो असिल के तो शंकर जी बन के देखाओ। अरे अब हम शंकर जी नाहीं बन सकी थे, तू चोर चमार के, तुसे हम का बात करी यार, तू अरे काका, यही मेर कहबो यार। तो मने अब तू यही मेर पूछत हो कि शंकर जी बन के बताओ। तो मने हम शंकर जी बन सकी थे, शंकर जी के चेला बन सकी थे। अरे काका, चकरोटिया तू पाँच गोली भांग खाए के सोई जात हो, शंकर जी हो तू। अरे तो का मतलब चकरोटिया तो सोई गए, शंकर जी के शरण मा सोई गए हम। अरे जाओ काका। अरे जाओ यार, अब तुझसे का बतवाई, तू यार बड़े यार खराब आदमी हो, और तू वैसे, तू तो कुछ जनते नाहीं हो। अरे हम का नहीं जानी थे काका? तू कहाँ जानत हो? अगर जानत हो तो का तू शंकर जी बन जाओ, तो मने हम शंकर जी बन पेबे कि शंकर जी के चेला बनी पेबे हो? अरे तू शंकर जी हो यार। अरे तुम्हें ज्यादा दिक्कत परत हो तो चलो वहाँ बेंगलोर उंगलोर घुमाए लाई, वहाँ चलो शंकर जी से मिलवाए लाई। हाँ। शंकर जी तोरे कहे में चलत हैं? नहीं, हमरे कहे में नाहीं चलत हैं, बकि जब उनके कहे मतलब आराधना कीजिए तो वो मिलिहैं जरूर। अरे चलो काका। अरे चलो ना, वही मिलिहैं यार। शंकर जी तो चलते चलत मिल जइहैं, खाली तू अपने अंदर से नाम जपो हृदय से, तीन जहाँ बैठा रहो, वहीं शंकर जी। तो मने इसे है। ठीक कहा था। तो मने का इसे तू जाने हो? तो करा जाए। तो कह के तू देख लियो मना होए। तो चलो भैया, काल से पूजा वूजा करबे हम। अरे यही लागे, यही फिर से करो, जय जय श्री राम, जय शंकर भगवान। पाए लागी काका। भैया जी राज करो। चली थे काका, भाई। हाँ, चलो भैया, चला जाए। चला जाए यार।